Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí, dɔn zinkpo towe. Jǎn ayǐ fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Do nú mi ɖo Sedɔmɔgbɛ sín agbasá mɛ ce, mɛkpɔ́ntɔ́ tóɖómitɔ́, mi kúdó lě hwenu. Mi mɛ ɖě sɔ́ dán mì ǎ, nyǐkɔ ce ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Dɛ̌glá Avɔ̌ Atóyímì. Bɔ wěma tɛ́ jí mǐ jló ná kɛ nu dó égbé? Mǐ ná kɛ nu dó Jelemíi sín wěma wú. Jelemíi sín wěma ɔ́, mɛ̌ ká wlán? Nɛ̌ nyǐkɔ ɔ́ é ká nyí gbɔn ɖo fínɛ́? Mɛ e wlán Jelemíi sín wěma ɔ́, nyǐkɔ e wěma ɔ́ ɖó ɔ́, é ko ɖe mɛ xlɛ́ vaa. É wɛ ɖo nyǐ wɛ ɖɔ Jelemíi nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́, é wɛ wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn. Jelemíi ɔ́, é nyí Xilijáki sín vǐ, bó nyí vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ ɖo to e nɔ ylɔ́ ɖɔ Anatɔ́xi é mɛ, ɖo Bɛnjamɛ́ɛ sín to mɛ. Bɔ wěgbójínɔtɔ́ Jelemíi tɔn ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Balúci. Hǔn Balúci wɛ nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ Jelemíi nɔ ɖɔ xó e Mawu sɔ́ dó así n'i lɛ́ɛ ɔ́ ná, bɔ Balúci nɔ wlán. Jelemíi ɔ́, nɛ̌ wɛ è ka nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ? Mɛ gěgé mɔ ɖɔ jlé nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ gbɛ́víhándótɔ́ wɛ n'i. Mǐ kpɔ́n ta tɔn nukɔntɔn, xixa mɛ nukɔntɔn ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn xa. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ mɔ ɖɔ nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ e ma nɔ ba bó ná zé éɖée dó nǔ bǐ mɛ ǎ, abǐ e ma nɔ ba bó ná nylɔ́ éɖée dó nǔ bǐ mɛ ǎ, é wɛ n'i. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ lɛ́ vɔ́ mɔ ɖɔ nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ e ɖo ayǐ é ɖokpónɔ gogo wúnta é wɛ. Afɔ nyɔ́ nú ninɔmɛ mɔ̌hunkɔtɔn énɛ́ e mǐ ɖɔ din ɔ́. É ná ko nyí hwenu e Mawu ná ó ɖɔ n'i ɖɔ é ní má da asi ɔ́ ná ó wɛ. É ná ó sí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wútu. É wɛ zɔ́n bɔ Jelemíi é nyí è mɔ ɛ dó mɔ nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ e ɖo ayǐ gogo wúnta é. Bɔ bǎɖónúmɛ, kpoɖónúmɛ, gankpámɛsúnmɛ dó, yadónúmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, é glɔ́n ali nú Jelemíi bónú ɖo azɔ̌ e Mawu zɔ́n ɛ ɖɔ é ná wa ɔ́, é gɔn wiwa ǎ mɛ. Éǒ, ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí tɛ́ntin ɔ́, é nyí hwɛdídá Mawu tɔn, bǎɖónúmɛ Mawu tɔn, bɔ Mawu ɖɔ nú Jelemíi ɖɔ é ní dó wɛn tɔn nú togun e ɖo afɔgókɔ ɔ́. Jelemíi ɔ́, é dó wɛn mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ pɛ́pɛ́pɛ́. Bɔ Jelemíi ɔ́, ani ka ɖɔ wɛ é ɖe bó ɖɔ mɔ̌? È ba do ná kpɛɖé ɔ́, tínmɛ Jelemíi tɔn ɔ́, é wɛ ɖo nyǐ wɛ ɖɔ mɛ e Mawu sɔ́ nǔɖé dó así ná, alo mɛ e Mawu sɔ́ jínjɔ́n azɔ̌ ɖé nu ɖɔ é ní wa é. Hwetɛ́nu wɛ yě wlán wěma Jelemíi tɔn? É kpo xwe 627 káká yi jɛ é kpo xwe 585, bɔ yě ná ji Jezu Klísu. Nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ gěgé nyí xwe xá Jelemíi tɔn bó wa azɔ̌ ɖo Jelemíi sín hwenu. Yě lɛ́ɛ wɛ nyí Sofoníi lɛ́ɛ, Abakúku lɛ́ɛ, Daniyɛ́lu, Ezekiyɛ́lu. Jelemíi bɛ́ ɖevízɔ́ tɔn ɖɔɖ'ayǐ tɔn ɔ́, é kpo xwe 625, bó ka wá fó ɖo é kpo xwe afɔwe kɛnɛ ko atɔ́ɔ́n nukún we, bɔ yě ná ji Jezu Klísu. Fí e Jelemíi kú ɖe ɔ́, kpó ɖě é kú gbɔn kpó ɔ́, yě mɔ nukúnnú jɛ wú ganjí ǎ. É ka ɖo mɔ̌ có, walɔ Jwifu lɛ́ɛ tɔn alo xóɖiɖɔ Jwifu lɛ́ɛ tɔn ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ hwenu e é yi Ejíputu ɔ́, é wɛ è hu i. Xóta tɛ́ wɛ ka nyí xóta tají e ɖo wěma lěhunkɔtɔn mɛ ɔ́, bɔ nǔnyáwlí tɛ́ wěma ɔ́ ka ɖó? Mǐ mɔ xóta tají we. Xóta tají nukɔntɔn ɔ́ wɛ nyí tódɔnnúmɛ abǐ hwɛdídá Mawu tɔn kpan ta togun tɔn, nú nyladó e wa wɛ togun ɔ́ ɖe ɔ́. Xóta wegɔ́ ɔ́, é wɛ nyí nukúnɖíɖó vɔ̌jláɖó Mawu tɔn nú togun tɔn hwenu e togun ɔ́ ná húzú jijɔ, hwenu e togun ɔ́ ná vɔ́ jɔ sín ayixa gɔngɔn tɔn mɛ é. Hǔn nǔnyáwlí e ɖo wěma lěhunkɔtɔn mɛ wɛ nyí ɖɔ togun Mawu tɔn ɖó ná tunwun ɖɔ jlé hwenu e émí ɖo nyladó wa wɛ bó ɖo nukɔn yi ɖo nyladó mɛ wɛ ɔ́, bǎ Mawu tɔn ɔ́ ná jɛ émí jí bó ná vɛ́ tílílí, bó ka ná lɛ́ tunwun ɖɔ Mawu ɔ́ e nyí nǔbláwǔkúnúmɛtɔ́ ɔ́, hwenu e émí ná zé gbeta, bó ná lɛ́ kɔ sín nyladó gúdo ɔ́, Mawu ná lɛ́ vɔ́ gbɛ émítɔn bló ɖó. Nɛ̌ o, mɛ̌ ka nyí mɛ nukúnɖéjí e ɖo wěma lěhunkɔtɔn mɛ ɔ́ lɛ́ɛ? Yě sukpɔ́ ǎ, Jelemíi kɛ́ɖɛ́ jɛ́n mǐ mɔ, bɔ é nyí mɛ nukúnɖéjí e ɖo wěma lěhunkɔtɔn mɛ ɔ́. Jelemíi kpódó yɛhwexó tɔn ɖiɖɔ kpó, kpódó lǐnsyɛ́nsyɛ́n tɔn kpó ya e dó n'i wɛ è ɖe ɖo azɔ̌ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ kpó. Hǔn Jelemíi wɛ mǐ mɔ, bɔ é nyí mɛ nukúnɖéjí e ɖo wěma lěhunkɔtɔn mɛ ɔ́. Nɛ̌ wɛ Klísu ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn ɖo wěma lěhunkɔtɔn mɛ? Mɛ gěgé mɔ Jelemíi ɖi tɔjɔtɛn gbɛ tɔn ɖɔhun. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ mɔ ɛ ɖi nǔsáwǔ wǎn ɖagbe nɔ e ɖo Galadi é ɖɔhun. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ɔ́, yě mɔ ɛ ɖi lɛ̌ngbɔ́nyitɔ́ ɖagbe ɔ́. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ lɔmɔ̌, yě lɛ́ mɔ ɛ ɖi nǔkún hwɛjijɔ tɔn. É ka ɖo mɔ̌ có mɛ ɖěvo lɛ́ɛ lɛ́ vɔ́ mɔ ɛ ɖi mavɔmavɔ Mawu e nyí hwɛjijɔ mǐtɔn é. Bó ná dó fó ɔ́, mɛ ɖěvo lɛ́ɛ mɔ ɖɔ Jelemíi wɛ ná kplá togun Mawu tɔn ɔ́ byɔ́ alɛnunu yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ. Bɔ nǔkplɔ́nmɛ tɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ ka hɛn ɔ́ mǐ ná ɖe sín Jelemíi sín wěma mɛ? Mǐ wá mɔ ɖɔ jlé é wá jɛ fí ɖé ɖo fínɛ́ bɔ Jelemíi wá ba vǐ ɖó tódɔnnúmɛ Mawu tɔn, hwɛdídá Mawu tɔn e ján bɛ́ kɔn nyi togun tɔn jí ɔ́, hwenɛ́ wá kú wǔ nú Jelemíi bó wá blá wǔ n'i bɔ Jelemíi wá ba vǐ, bó ɖɔ có Aklúnɔ kɛnklɛ́n bó jɛ vo sa ɖó togun ɔ́ tamɛ jí. Bɔ Mawu ɖɔ nú Jelemíi ɖɔ: Alǒ ko hwɛ xwíí, ɖó avǐ e a nǎ ya ɔ́ abǐ avǐ e ya wɛ a ɖe ɔ́, é sɔ́ ɖó bǎ e un sɔ́ ɖó aga bó ná xo togun ɔ́ ná ɔ́ te ǎ. A nǎ bo ya avǐ o, a nǎ bo gɔn avǐ ma ya o, nǔ e un ko sɔ́ ɖ'ayǐ bó ɖɔ nǎ bló nú togun ɔ́, bǎ e un ko zé ɖ'ayǐ bó ɖɔ nǎ sɛ́n nú togun ɔ́, bǎ ɔ́ jɛ́n nǎ sɛ́n n'i géé. Nɔví ce, a nǎ tunwun ɖɔ nú Aklúnɔ ɔ́ ɖo afɔ ɖó afɔ jí nú mɛ wɛ, è ɖo nǔ nyanya ɖé wa bɔ Mawu ɔ́ ɖo gbǐgbɛ́ nú mɛ bó ɖo tó xo nú mɛ wɛ bónú ɖɔ jlé, è ma jló ná se tónú ǎ, bɔ mɛ jɛ́n wɛ syɛ́n bɔ ée è lɛ̌n ɖo ta mɛtɔn mɛ jɛ́n è nǎ bló ɔ́, é nɔ wá jɛ fí ɖé bɔ Mawu ɔ́ é nɔ sin xomɛ. Bǎ Mawu tɔn ɔ́ nɔ yi aga. Nǔgbó wɛ mǐ tunwun Mawu nú nǔbláwǔkúnúmɛtɔ́, bɔ mǐ nɔ ɖɔ jlé ɛɛn, oo, xomɛsin tɔn ɔ́ é yá ǎ. Ahan, mǐ ma ka gbɛ́ tunwun ɖɔ é ɖó xomɛsin ɔ́ a? Hǔn nú xomɛsin Mawu tɔn wá jɛ te ɔ́, nǔ ɖě sɔ́ nɔ hɛn ɖó te ǎ. Alǒ ko lɛ́ kɔ sín nǔ e bló a ɖe bɔ Mawu ɔ́ ɖo gbǐgbɛ́ nú we wɛ ɔ́, lɛ́ kɔ sín gúdo. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, Mawu ɖɔ nú togun tɔn ɖɔ hwenu e mɛ lɛ́ɛ ná wá, bó ná ján dɔn mi yi kannumɔgbénu ɔ́, mi ló xwedó yě xwíí. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ka mɔ, mɛ gěgé mɔ ɖɔ jlé éeǒ, Ejíptu wɛ émí ná hɔn yi. Yě ka hɔn yi Ejíptu ɔ́, é wɛ gbɛ́ ɖɔ yě má yi kannumɔgbénu ó a? Ejíptu ɔ́ to yětɔn mɛ wɛ a? Ali e Mawu ɖɔ yě ní gbɔn bónú è ma gbɔn ǎ, bó fán sú nǔ e nyí mɛ ɖésú tɔn bó ná bló ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ka glɔ́n ali nú Mawu ɔ́ ɖɔ nǔ e ɖɔ ɔ́ ní ma wá jijɛ mɛ ó ǎ. É ka ɖo mɔ̌ lo, mǐ ka gbɔ bó xwedó Mawu ɔ́ lo, é ná nyɔ́ hú ǎ cé? Mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ ɖo mɔ̌ ná hú wɛ ǎ. Oo, mɛ e nɔ mɔ ɔ́ jí, bó xwe alɔví dó nǔ lɛ́ɛ mɛ, bɔ mi ɖo yɛ ce mɔ wɛ bó ɖo gbe ce se wɛ ɔ́, mɛsɛntɔ́ mitɔn Wɛtɛhu Hunsa, bɔ akpá tɔn fínɛ́ tlóló ɔ́, lɛ̌ngbɔ́nyitɔ́ Ajavún Mawule, é ɖɔ má dó gbe nú mi, é ní yi hweɖěvonu.